Hello friends, welcome back to my channel. Ami etiya nijor laga kotha para hi ekta short video dekhai dibole mon ase. Etu mane ami khan Chakhesang Baptist Church Council Pastor Fellowship khan Pfutsero Town Baptist Church para service 3 din loa laga dekhai dibole mon ase. Sai dibi, aru like bi kuri dibi, share kuri dibi, subscribe nakuri thakishe koile tu subscribe bi kuri dibi. Thank you for your support. God bless you. Ko ba do Pfutsero Town Church le. Ko Pastor Fellowship ko hiche ino ko se. Sister kana hije, ko misi hije reception ti wa ho. Ko Pastor Fellowship ko hile. Ko voto de ho. Ko hije dormitory ko le ba ho. Just program te le ha ko hije ba do je ho. Ko Pastor Dr. Timothy, Town Church Pastor de. Pastor ko venu zo. Hingo ya. Ko se program ko huna no ta zü de. Ko hu no sela do ke. Ko ta bu do zo ko sa jo. Journalist ko bidele. Za uko, ui thomiko, cho utsüle, keti utsüle, i thoti kata miko. Vo küngu sü kütsü püle. U künei pü vo küti sü, u lü je küsa. Mu hi lü ma se sa yo kütsü, tü küti yi no uko, süze, u tü che küsü zü nyi ko, u tü ko ve bu pra, süze uko zü vo. Ije hi Pfutsero Town Baptist Church lü hi, u bade, u kükühu hilühi vo pro pre no pro su ve, ti si ke ta na, e po masa. Krista kühu hilühi, hibino program thiko ko meshe hüce. Uko kühu hi thomi tode, me thi tode. Süsü u helewe, u newe she no, u kume de pele she no, süso kühu hi meso de no, zü hi ko uko tata thi ba ko meso so. Mo in maso so shi hi, ze ko uko kühu hi se ho. Masa yi ke so chu sa, süsü no, ha ko ko hi se, u ke chi sa. Ba ho ri ni chole, u bi ke ni, re ta tu. Timothy kena chapter 3 verse 12. Kene to mada. Paul Timothy ta ho kesa. Verse 12. A ku kene no sa, ju Jisu Krista asari, hasari ka zai, uli ni kori ko ka zai. Sini be te hilano, uko manu ko mazare, uko hiche hi, uko mu kaba hi mule rizotho isi liwa. Kühu sü pui mule mo tamo, ucho dida ko kühu mo, vele pastor miko mu tüko ko kamaza no, kühu kaba hi ya kuli che zodi no, mule ri zizbi liwa. Mu tsu ru de ti mo side, zizbi mo. Paul mi ko ti che zo no, ri mo ta de. Mo, uko i thishu thi ta zü bo, vele sisi. Ta lü dipü bi uru de thi mo sü, sü che sü pü sü, küpo sala sü do ba. Bible hi hi khü do, kükre la mo le, u tü rü wori na do, tho küm ta hi hi, uko tso ba de. Vele biblical exposition, Paul ni ko ti che sü bi se, che no, u background po mu sü zo mo da do. Hiche hi khü no u tü kür ko uko tso ba da ru. Hi bi küdi ko lü hi, sü bi sü, i ta ko contextual exposition, süsü thi mo tro sü sa ba ko. Süsü la no, uko sü hi u mha shiri thi kü mo yo. Mi di bu lü yo, süsü lü mo, i hiche lü ba le, süsü so mo da ka da bu ba. Sü sa ta ko thüma lifestyle, u kühü zho rü di shu da, u kü di kükra rüde da. Vele rüde ko rüde küta ko, u mentality rüde ta. Tha tsü mentality mu ta mu ta. Mo generation gap hi khori ta. Mo ko no pethimi do lü kütha tha ba de lü bi mo le. U tsi u nye, thre küsa do mi rü tha, mu tha mo shu ba. Si küdi di che, u tsi u nye di bu lü se le. Süsü she mo tso mu ta. Kütha rü küta süsü ba. A shift in culture, lifestyle and attitude. Mo süsü la do, u sü cultural context hi ko hi she mo shu. Ma küshe mi pu ra de. Pü so mi che po do wa se le ku situation she mo ra de. Mo no ku situation di u tha la po ba se she mo ra de. Thü context, si se, sü sü la no. Pu ko Bible hi she, pu ko u di u che, di u zü po do se she. No, tha di u che ba, tha di u che ba si she mo sü ba. Pu künyi küdi ko, tsü no künyi küdi sü ta mu ta. Taboo, sidi sü künyi, sidi sü sü künyi küdi ta mu ta. Mo künyi mo küta sü, mo zü kü mo pü, po ngü ta openly discussing, mo openly discuss di küta sü open practice, kü ba mo bi ngü ta. Sü sü bi ba. Spirituality sü sü ma kü de. Hihi a spirituality da tho, a kümülü hi che ba de, rüpü che cho i mütü ba de, si küti lü küti küta proper strict asceticism as spirituality, küm tha cho kara ko sa. Hihi che a zü ko che po wa yo. Some people are too close to God that they are too far away from human being. Kümünu kümünu wari da, thüma zü kümüza shi mo da. First commandment sü sü mo ju tü de, vele love your neighbor as yourself ju mo küta la no half done. Spirituality küti de. Sü sü la no kümünu kümünu mo sio, no thüma ri mo no mo sü. Thüma thü mo sü. Thüma zü no kümüro mo sü. Kü cho che le kü ba ko zü ko no, u lü mu yo za mo sü. Mha jo po so jo shiri. Mo pha po so rüpü mu zule, jino uko thaba. Rüle le no, züko zü zü no, kümüza shi zü ba. Künao le sacrifice as spirituality. Jino sacrifice, o to uru khasü lo khasü, züle zü mo, ba mo, tiga pra mo no si da o. Utu u kala no di pi di bri, uko sü sü li da ba. We cannot help God. Uko mu tu tri yo. William Carey no u slogan kra no, Attempt great things for God and expect great things from God. Sibete. No kave thokosa no, kümünu kü alam hatis de, si puthu jo mari de. Pele sa human initiative ra de. Puthu jo mari ra de, expect from God and attempt. Sibiti, mo süsü biblical de. Jerusalem chu pa de, rüpü nyako yo mori ko mo de. Rüpü nyako yo mori da o, nyako Jerusalem, Judea, Samaria, chu mo to ba ru ti do. Sile uko tsü hi tara da de. Süsü biblical de. Uko human attempt, hihi khori da. Ko mharü ko zi, mharü ko, menu ko, ko munu pu tsü, ko munu pu, i hi ko her ma, Job a mharü pi side. Job a ko mharü pi side. Ko si kena ke pi la ba. Wait on the Lord. Mo pu di po lo si. Süsü zü no, pu zü ma ti o. Ko munu pu no, ko choi do. Ko mu yang ra, pu mo ko mu je she ke da süsü no, süsü mo lo ko la ke mo do ba. No mo le ta no mo ko je mo lo ko ba sü mo. Mele ko pi la ba ba de. Ko sü sa hi ko responsibility ko. Charity and spirituality. Sü chara ka ko pro ka sü ba o. Ko kümünu to no jo ko zü do to. Sü sü u spirituality, u relationship substitute ti ke ba. Ko ra pastor ti ke ba ti je staff mi ko no, candidate mi ko, politician mi ko, ko che pro. Sbi no. Hüno, minister thüno sü bi pole. Hako bo ko huche le mori to la ko mori hide. Ke thikeni chaka sa mi ko ra tsiri ke di mo te ko za hako bera yo. U ra sü sa da hako gari lo ko le si yo ko gari lo mo. Ko hu program dedication ba ba hako ra ka sü ka mo. Sala no hako bo ko hu ko to. Hako yo mori hide, hako mo se di yo. Sasa bi ko ma se wrong spirituality. Charity ngala mo. Kümüli mi problem mo da. Chuzo da da, bele ko kümüli very le da. Nya ko cha khasi mo pro ba, ko cha mati mo pro ba. Sasa false spirituality. Ko su ma tha da do. Ko mo si ba. Ki bisa mhashe ko sa no, mhashe da. Sasa rüpü che jo mo ti te de le ka da. Picture küta, Bible hihi, va sü da phi pa tso va, mo sü ri, Bible hi shem ve küta ho, sü sü u spirituality le küta, sü sü u zho mo tho. Shem ve mo shu bu. U kümüli hi yo le tha kümüsa, uko sü sü, ha kükre no u foundation küve mo de, LCC knowledge, mo relationship ne küva. Uko hi ko hi pü sü no, kütha ta mo tha, general mass, thüma künani küdi religiosity hi ko sü no spirituality le lü küta. Handle ti rüma, i hi bi no ko sü no, ni je je bo. Ko Chakhesang Baptist Church Council Pastor Fellowship ko Tehran ha kuhu küzho de. Mu subscribe thi kümüko subscribe thi de isi de zo. Süsa nha, süsa dolü isi no zho sü kuhu sü mütü video küzü de mu ko video ngo ka dona no subscribe thi de mu like thi sü de isi de zo, share thi sü de. Mütü ko müza, ni popo jo mütü ko zo thi de.